Yëso bene yïn a yïe. En a ör jwøk en kini. Wa yï dwar ki keny en nwa. Ki bang mac ni dhan cam. Kini kwene Adam, ki cel mal. Bang mini, ki Jesus. Ki, ki yom ki bude. Yëso ma yïe na, onyinge o Malia. Malia yëli yëli. Yëso ba madha, Yëso ba omia, Yëso ba wia, nyinge o Malia. Onyinge para ki nyinge, ki kom piny men ki tega. Onyinge para ki nyinge, ki kom piny men ki tega. Amen. Ay, fadalum. Pwøj ki dwang ba møg Yëso Krïstø wë. Amen. Ba fatra al-akhira. Dag cyäng di cyäng, cyäng a wa. Ya köbb-a e kwøbbi piny, kinni piny men-a gër keng. Piny menani, ba jwøk a nyi nyudhi, a nyi köög kinni keng mi a dwaddi ogër kenyani. O jwøk a nyi moj kharita mi keng menani. Ka ya göggi car kedi kinni, kipe o keng menani gër, jammì gër gøn, ba jwøk a nyi ke be gwøg kì rëjji. Dicyäng, ya köbb-a e kwøbbi kinni, ka rum keng o ki gër, jwøng-a gër keng menani, dwaddi bëëd e nud kì keng menani. Men ba fatra al-akhira, o gïj men-a a yï gø cyëge mø cyäng mi dicyäng tïn, e dag cyäng menani, ka rum keng o ki gër, o jwøng nud kì keng. Jwøngni ba en a kääl ji yij keng. Jwøk menani, ba en a kääl ji yij keng mi gøn. Wa nyi räng kì kwøbbi ngan dhaj men-a kømmø Yëso, cwøl-a ädh, Malika Saba. Dicyäng kì kömi läb, dicyäng kì kömi läb, jyäg, ji møg-a jyäg. Kam gen da tyëddi ki tïl, kì kam gen ki tyëng man. Da pödhi møg, ma yïëy kinni ngan dhaj cug jäg. Pödhi cugg jagø yi gøn ni mi ka jagø ngan-a Angelina, men-a jagø ya Almania. O da pödhi møg me nuti yïëy kinni ngan dhajø wädhi law mi pödhi. O a te canga cøl thyew, kì läg mi cøl, or møg-a jagø bënn, kì läg mi cøl kwan gen ba 36. Ay, e gädh men-a jagø anan. Kì or møgani bënn, dhanhø dhaj ba ákyel. O dicyäng, kì yidhe keng møg jwøk, møg-a nudd kì kömi piny dicyäng tin, kwan ji møg-a ngeny kì keng møgani ba tyëng man. O tyëng man møgani, kì pödhi me gïr, ge ba cïbi piny. Ge ócugø ki jyäg, ge ócugø ki kuny, de da yagø møg me nudd mal kun ca. Me dyël yieth møg gen. Me köbb-a thyew tyëng-a bwöny. Bwöny ge köbb kinni, e keløg ji ójagø ngan dhaj, e menani ba waddi kinni ji läny. Ji läny, bwöny bënn a bëëd kinni bong jak, kì yï myër bwöny bënn, bong ngan dhaj yï gen, me ma wänhi jyäg mi pödhi kì yï gen, kì kel dwöl Arabia bënn. Ge kedh ge yï wil gen nøg nøg anan. Ka bënn o yïn yï cøl, ba kinni ngan dhaj men-a wänhi law, tyëng man møg-a kääl ngäj gø bënn, gø cyëg gen kinni ka wun bënn nøw, keløg ya ba wör wun, men nyudh kinni, keløg da ngan dhaj me bï law ked ba, men cög ba wör wun. Läw, o cög ba ngan dhaj me jyäg. Menani ba gïn me nudd kì gïn mi cøl. Bënn a bëëd kinni, yi thädhi kääl møgani, bong dhanhø me ba ngan dhaj me pyëw nyi køn kinni gøggi ba, o ka yi läg menani. Kì yi wäny Jwøk, men nudd kì yie kì kenyani, Yëso köbb-a kì kwøbbi cyäng piny keny-a ódwöög en. Anan, tyëng man gen a ngeny kì keng Jwøk. O kì pödhi, gen ge ba møg ba dij piny. O ji okööb-a kinni, e ngan dhaj, en a ba buudø. Ba, ni mi ka kwøbbi kì wäny kinni ngan dhaj ba nged. Tyëng-a cwøra gø köög kinni ngan dhaj ba buudø mi mujtama. Ba buudø mi ji. A nyi kømmi cøl kinni, yi ngan dhaj ba böl tøng. Tøng nud, o böl tøng nud. Men-a nyudhi kinni, tøng ba lwöng kì be ket, e bong böl kì re. Böl tøng ge ki tøng ge gøgg-a kyel. Keløg ge gøgg-a kyel, en a kääl tyääm. Wäny Jwøk me nudd cingi en, ca kwøbbi kì kwøbbi ngeny-a ngeny tyëng man dicyäng kì keng Jwøk. O ca kwøbbi thyew kinni tyëng man, møg-a nudd dicyäng tin. Ageng wun, ageng wun, ageng wun. Ba nengu yöö o ge kuny gen, wu kwany gen ki yiel gøny. E, tyëng man møgani thyew, da cyäng men óbï. Møg-a yïëy Yëso Krïstø wë. Ya gen. Gen ge óbëëd ge nud kì kelli ji møg-a nen gøny wun. Kwøb keløg kwøb ni rangø yïn kì wäny, Yëso köög kinni, e ngan-a gïni, ngan-a bï kääl Abac, ákedh kun dëëd Solomon, be pyëj Solomon. Alïng ki ber Solomon. Alïng ki ber Jwøk Solomon. E ngan-a ákedh kunani. Keny-a ákedh en kì kwøbb-a kwøbbi en, kì wäny menani, yi Muluk al-Awwal, ashah 10, al-aya 7. O köög kinni, yan, ya lïng ki me ngeny kì beri. De da møøg me cöögi me nuti köbbi ya yi ji møg-a wäjj yan kì beri. De dicyäng ya yïëy. Nganani ábï. Ádhwönh kì paanadi en. E ba áädh. E ba áädh. Ádhwönh kedhi kun dhe ädh me mal Jwøk. Keny-a kedhi kunani, ka ji møg-a yuddi kunani, ki yöö mal ge Jwøk, ki yöö wør ge Jwøk, ki yöö adhøm ge Jwøk. E nganani, áyïëy ki jwøngani. Áyïëy ki jwøngani. Yïëy mi gø menani. Yïëy mi gø menani, en a kwøbbi Yëso kinni nganani, e cyäng piny, ba dhanhø ákyel kel tyëng män møg-a ba møg-a nen gøny ji. Aleluya. Ba dhanhø ákyel kì kelli ji møg-a nen gøny ji. O menani ba wuödø ki beri yïn a yøl ngan jal, men-a dyël bøl ngan dhaj anan. Cyäng meg, ngan-a kømmø yïn anan, a benyi yïn anan, a nenø yïn kinni bong ber gø anan. O en a yïëy ki jwøk. Wu ótumi gøn. Wu ótumi gøn dicyäng piny. Kipe kì cyängani, cyängani ka tumi gø cyängani. Ba gadhi. Ba gadhi kì cyängani. Dicyäng, tyëng áyïëy, ngan-a áyïëy, ba ngan dhaj, walà ba ngan jal. Wuöd men-a källi en anan. Ba wuöd mi läm pyëw. Ba wuöd mi mer. De keløg-a ókälli jwøk, ka kundi jwøk. O cyän piny nu bëën, o cyän meny keny óbëën en. Ge óbï kyel ka jwøøgi menani. O kì kenyani ka bëën en óbï ba gadhi. Yï ócungi bøl gøn. Dicyängni yï ko kì ba ngan dhaj. Dicyängni yï ko kinni ba ngan dhaj. Gønyi. Yï ócungi bøl ngan dhaj kì cyängani. Yï ócungi bøl ngan dhaj kì cyängani. Kwøb møg-a kwøb yan, kipe kinni, ya kööb-a yi kwøbbi kinni kì keng jwøk. Ba jwøk nyi kääl ji keng. Keng ka ómi ki gër. O jwøk nud kì keng. Jwøk en nyi kääl ji yi keng menani. Bene a dhwönh nganani. A wïgø gwøg kì yij pödh. Ba ädh yi pödh. Keløg ädh odhwödh kì yij pödh mi gøn, ka pödh na kyel. E ka be kem. O dhwödh mi gøn, path dhwödh mi kwøbbi siyasa. De dhwödh mi gøn ba kwøbbi kinni ka be leth, be lïng ki kwøbbi jwøk. Aleluya. E men-a adhwödh. Kì yij pödh mi gøn, e ka pödh na kyel, kipe lïng kinda jwøk, ma gër ki keng. Dwag ke be leth keng menani. Ka e käddi thyew, ka e käddi thyew ki jammì ma kunyø, kì keng menani. Ákäddi ki jammì møg-a ákël kyel ki en, kipe gen nu kedhø ki cingi gøn. Ama wänyi jwøk ca kwøbbi kinni ya, e yï ko bï keng jwøk ki cingi. Tyëng Israil ge köbbi nø jwøk, kinni yï ko bï keng jwøk ki cingi. Bene gïn-a be nuti yï gen. Nganani ákäddi ki jammì gøn, ákedhi ngø, kedhi yi keng. Kì kenyani, ka wädhi yi keng kunani, keny-a álïng en ki møg-a álïng bënn, ki møg-a nenni en ki wang gøn, ka e cägø ki dhøm jwøk. Ácägø ki lej jwøk. E menani ba nyudhi, kinni keløg yï dwa kenni jwøk lejø ji ki keng, wïyi gwøg menani jwøk. Kwäjji ki jwøk, kipe kinni ya. Keløg yï ógöög ki yïëdh møgí, kinni ji kääl o yïn. Dicyängtïn, da rum me gïr ma bï mal. Møg-a ágöög ki gïk cam kì yij keng mø jwøk, kipe kinni o yïddi yöö, o ji nyi cyäm gen. Møg-a ágöög ki bul me, møg-a ba møg jammì a kääl shabab møgani o ge cöng gen. Møg-a ágöög jammì nu me gïr ma ágwøg o ji, e ge gøgg kipe kinni, o yïddi yöö me kääl ji. O kenyani, mar e ji, ji bï ge kenyani. Ee? O ka rum kenyani, o ji nyi døøg käj gen. De, møg-a ba gwedø kì yij wänyi mi Jøn, kì kwøbbi ji møg-a kääl a bï keng jwøk. Ji møg-a bï keng jwøk. Kì wänyi Yohana, Jøn 10, kwan møg-a nyingi thønh 9, ki kwan møg-a nyingi thønh 16. Jwøk okööb kenyani, kinni ya en. E en yïe da dyëg gïti nan, e dyëg møgani nu wänhi bag mi gøn. Ya da en okääl gïn. Li khiraf akhar laysat min hadhihi al-hazira, yanbaghi an ati bi-tilka, fa-takun ra'iya wahida wa ra'i wahid. Ya en, Teresa, ya Yëso köög kinni, ba en okääl ji e keng. En okäl ji e keng mi gøn. En okäl ji e yij bag mi gøn. En okäl ji møg-a nenø yïn anan, e ge nuti wänhi. De ba kinni, gïj men gwøg gø yïn, kwäj ki jwøk. O ji møg-a nu wänhi bag mi jwøk, ge käl jwøk. En a köbbe nyel a cwøl-a, kì e wäny mi Mathiu 16. Pïtør oköbben, kinni yïn a yal Pïtør, yï ba kït. O bene kït menani, en a kömi gø gera keng-a mi ya. Anta sakhr, wa ala hazi sakhr sa-abni kanisati. Haleluya. Kì kenyani, ba jwøk en a käl ji e keng. Jwøk en a käl ji, e yij ngø, e yij keng. Keløg keng-a áum gera, gera jwøk. O jwøk nud kì keng menani, jwøk en a ngø, ko ya en a käl ji e keng menani. Dicyäng wø gøny kinni men-a da ji me nyi bï ør jwøk ge cwöng. O da ji men-a óthyew, ge wïyi bënn, møge ge ceg-a kwajji ko bënn ør jwøk. Møge ápëw piny e dhi käl gen. Ji ca dwøg, ji ca dwøg, ji ca dwøg, ji ca dwøg, kì kwøbbi kwanni ji møg-a nud. Ji ócuggi bëëd ki gïïr kì cyäng men, ji nøg cyäng ákyel. Ji ca yïge wäl, ji ca yïge wäl, ji ca yïge wäl. De, gïjø men-a nud a kwøbbø yi wänyi jwøk. A kwøbbi jwøk ki bër møgani. Ba kinni en okäl ji, yan ba ge yan ati bi tilka. Yan dwa, yan a käl gen. Ka kedhø yïn kì wäny mi gwøg tyëng wödø a yøw. Gwøg tyëng wödø a yøw. Amal Rusul asa 2 al-aya 47. Kwanni ji møg-a bëëd ge ca ngënyø kì keng jwøk. Keny-a cäggi wädi bäng ge cäggi ki pwöny, ge cäggi ki pwöny. E ngëny-a ngëny ji kì keng jwøk. E bëëd-a jwøk, a nyi käl ji, a nyi ribbi, a nyi kän ki ji møg-a yiel en. Ji møg-a göggi, a göggi ba adha kì ør jwøk. Ya jwøk ki ree, en a nyi käl gïn. En a nyi käl ji møgani. En a nyi käl ji møgani yi keng. Kì bang menani, ya ca yï köbbi kinni. Kì keng men-a di yïn. Keløg a yïn a mïdhi keng. Yï kø gøny kì yij kwøbbi kinni ji tøg, walà ji bøgøn. Kwäj jwøk kì yij møgani. Ka lïdhi bëëd mi. Kì be cyäng mëgø, jwøk dwaddi kän ki ji, obëëd ji møgani gø wïl en. De keløg bëëdi nuti wïl en, jwøk dwa cäggi ki yïn, obëëdi gø wïl en. Obëëdi wïl en. Ka rum bëëdi ki wïl yï gøn. O keny-a okäl gø ji møgani, ji okäl en keny me di dhanhø, me bëëdi dhanhø menani, umø ki wïlø kì yïe. A en a jaggi dhanhø menani. En a ba jagø kì bëëdi dhanhø menani, a wör wör kinni, en a ba jagø kì bëëda. O jwøk yod kì bëëdi. O jwøk ngej. Dhanhø men obï, käng-a be wäny nuti yieb, yïn a ba wäny men-a ba yieb kì bøl gøn. Käng-a be wäny nuti yieb yïn. O yï ceg gwøg ki cera kì wäny kinni kwøb mø wangø ngø, wangø ngø. Bëëdi. Yöö men-a mïdhi yïn. Yöö men-a bënn-a bëëd yïn. En onyudh, en opwönyi, en okønyi, ki yod jammì ying yi wäny. O bene gïn-a ácwöb, kì wäny mi Markos asa 1, al-aya 45. E keny-a ákedh Yëso kwädh. Keny-a ákedh Yëso. Keny-a ákedh Yëso, ka álïngi kì Yëso nu keny-a ni. Ji nyi ca bëën kì wä tung kääd møgani gen-a ángwen. Wädi tung møgani gen-a ángwen. Gal wa kana yatiuna ilayhi min kulli nahiyatin. Ji ca bëën yïe, e ge käl wä tung bënn gen-a ángwen, min kulli nahiya. Da ji me bï wïceng kiëj gøn, da ji me bï wïceng cam gøn, da ji me käl miir møg-a bøl gøn, da ji me käl miir møg-a nyi ngäj gøn. Ji bï yie kun dien. Bëëd anøw. Ør jwøk, keny-a áger ør jwøk, keløg ba jwøk en a nyudh kenyani. Kenyani, ácäng-a ji ge ya kun. Ji ca wänh kenyani bong dha men ogønyi kinni da ngïny mi mø salath bøgøn, walà kunini läw, walà gøny men obëë bøgøn. Ki ba kinni, da tegø me mïddi kunini. Da tegø me kääli kunini. Da tegø me nud me ngø, me ngänyi en kinni, da tegø me nud me källi. Yï ko thyew ceg-a yieb jwøngani. En a yodi kinni nganani, teng-a nud kì keng. Nganani dhunki pödh gøn. A yøl melki Sabba. Adhunki kunani. Bene gïj men-a göög. Gal wa kana nas yatuna ilay min kulli nahiya. En a köbbi áwäg kinni, keng-a jwøk. Ko gerø yïn, kinni bene keny-a cäg ki ji. Yï ko gër ki keng ki nying kinni ma keny ni be en a cäg ki ji. Rum møgani døøj kinni geri kì keny be cäg ki ji, obed cäg ki ji ki dyër. De gïjø men-a per gø teg. Ba kinni, ba jwøk a köög ken ger keny ni. Ba jwøk en a köög ken ger keng-a keny ni. Bene gïj men-a per gø teg, ki ba kinni, kenyini ka bëëd á jwøk, jwøk en okän ki ji. Kì yij wänyi mi Nashid al-Anshad. Kì yij wänyi mi Nashid al-Anshad. Nashid al-Anshad, asa 1, al-aya 8. Yi da ji me nyodhi kì yïëy mi gen. Ji yïn mun me nu cyëg. Mø-a kømmi Pøøl kinni da ji møgø gïn anan, e ge nu madh-a cag. Ge nu madh-a cag. Wu ngänyi wun a mëgg. Othinh ka bëëd kinni nuti madh-a cag, thunh walà cag møg-a ba cag a madh en. Nu bëëd yi cag. Yi da ji mø nu nyodhi kì yïëy, ji møgani, yi gø kääl yi jwøk. Jwøk kööb ka ji møg-a tegi, kinni ji møg-a nyodhi kì yuu anan. A nuti tyëngø kì yïëy. Ji møg-a nuti, e ge nu madh-a cag kì yuu anan. E ji møgani, källu ge wun. Källu ge wun, ka kïdhu ge ngø, kïdhu ge keny-a di, a nyi bëëdø yi kwëy. Musa kinni rwa. Keny-a di kwëy. En a kööb yan kinni keng-a jwøk, dwaddi bëëd, kinni muktab mi ókwër kì keng jwøk. Dwaddi bëëd nud. Bene gïn nud yi kwøbbi keng. Dwaddi bëëd kinni kì keng jwøk. Dwaddi bëëd kinni da ngø. Da muktab mi ókwër. Ji ca dhwödhi mag men-a ba wazir ka muktab mi gøn. Abun ka dhwödhe kì gøl gøn. Dhwödhe ka ør jwøk. Ka muktab mi ør jwøk. Ngan-a ba diktor ka dhie ka ør yadh. Ki ba kinni da ji me yiel, kì ør yadh konyen yi diktor. O en, a yøl a ókwër ca bëën e ka e keng jwøk. Ka wänhi e keng jwøk. Da ji møg-a ókääl yi jwøk yi keng menani. Di cyängtïn, ji nyi wum-a ki keng me gïr, ji nyi wum-a yi ør jwøk ka abun kyel kì cyäng jwøk. Ji bï-a kyel. Aleluya. Ji bï-a kyel. Abun ábï, nyadhe wur ábï, mubashir ábï, ji wum-a ør jwøk kì cyäng jwøk. Ba bëëd anø. Cyäng ábïkyel møgani. Møg-a cäg cyäng wø kyel, gïti cyäng wø ábïkyel. Cyängni dwaddi bëëd kinni, muktab mi ør jwøk men-a mïdhi ókwër menani. Muktab menani ba yieb. Ba yieb ki pa kwøbbi ngø, ki pa kwøbbi kinni jwøk okö kinni, da ji me dwaddi pwönyø. Da ji me dwa göggi ki mushura. Da ji me kam ge di gøny kì yidh käl, en a kømmi wänyi, a köbbi Yëso kinni: Keløg ómï ódhël, adhël lïng ki kwøb, ji yø møg-a kääl yïn, e kedhi wør jwøk. Path en, ma ba røn ka yï pwönyi yi møgani, kì cyäng møg-a pödh. Kinni keløg gøny men ódhël ki yielø. Adhël ki kwøb kinni law gø dwöggi piny, e kedhi keny ngø? Kedhi wør jwøk. Kedhi wør jwøk ka kwøb mø gøn käl ka ge thër ngø? Ka ge thër bur jwøk. Alidh yïn. So, wør jwøk ba keny-a rebbi ji. Wør jwøk bene kej thol. Wa nyi köög kì kwøb mër mi pödh. Wa nyi köög kì kwøb ji møg-a jyäg kì pödh kinni, dhøggi göggi ákyel ge, dhøggi reb gen. Mër mi pödh, mi ji møg-a jyäg kì pödh. Ba mër mi käng-a tïn. Mër me døg yi ge tyëny. Mër me døg, tøg møgen, møg-a dhøggi gong. Oyïddi yö mø dø pagge døj ked. Nywøl mäj møg-a thum yïgen, o nywøl mäj møgani, ji døg yebø mø ked. Keny-a óyod kinni ye, nyø ngïny møg-a ábëgg-a cwøngø yïge ngïny ni ge thum, oyïdhe yö me ngø, me cung ngïnyni kedi. O døøg gïn ki ngïny møgani ge ngëny. O tøøg møgani ge bag døøj, o kwan ge ngëny, o nywøl maj ngëny. Bene yodi kinni yagni ge døøg mwöj. Kipe kinni, mër men-a gwøg gen. Ba mër mi käng-a tïn. Ba mër me gwøg gen kinni wa, ba kal-a yïëy yöm. De wø døøg mal. O ji møg-a kööb, ji møg-a nud kyel ge ya kwøb kinni ki dyër mër ábï. Mër ákääl jwøk, mër ábï, mër ábï. De ba bëëd nøw. Mër yïng-a yï jwøk. Yëso köög kinni yan en a ba jang mër, en a ba räädh mër, en a ba jwøk mër. Bene nyi kwäj wa dicyäng, kinni ji møg-a Jisøs nu bene bëëd mi gen, ge kwäj-a kwäjji bëëd gen, o Yëso yïëy gen, ki ba yïëy ge Yëso ge yïëy mër. Aleluya. Aleluya. So, ør jwøk, men-a pyëw yi lunyi gøn en, kinni pyëw a lunyi ør jwøk menani. Ør jwøk men-a bëëd kinni ji ba bï yij gøn. E wänyi, ba kinni Yëso köög kinni, li khirafun ukhar laysat min hadhihi al-hazira, yanbaghi an ati bitilk fatakuna ra'iyatun wahida. Cam yïe da dyëg, men-a ówänhi bag anan. O dwaddi kinni dyëgni gø kääl en. En a kääl dyëg møgani. De dyëg møgani gø kääl e yi men. Yï dha men-a yïëy. Yï dha men-a yïëy. Nget a bëëd tøg. Nget menani men-a tøg en. Keny-a bëën en. Ákääl-a yïn. Keny-a bëën en ør jwøk. Ákääl-a yïn ør jwøk. Ákääl-a waddi gen. Walà ákääl-a Jisøs ki ree, ma Yëso köög kinni, en okän ki ji, en a kääl ji, en a kän. Ør jwøk men-a di yïn anan. Yï yïëy ki jwøk kedi kì yij gøn. Yï yïëy a di ki jwøk kì yij gøn. Yöö a kedhø yïn yij keng menani, a göggi ba dhanhø kel, kel ji mø keng menani. Ba men-a käl yïn. Ngan-a käl yïn, ónen-a keny óbëëd yïn. Jammì ónen kì yij bëëd mi. De, wuöd mi dicyäng tïn, a cigg wa kwäj mi ni, ba kinni, wa dwa yïëy, ki møg-a kwøbbi Jisøs, kinni ya en. Ya Butrus, anta sakhr, wa ala hadha as-sakhr sa'abni kanisati. Wa kana ar-rabbu yadummu ila al-kanisa alladhina yakhlusuna. Ji møg-a nyi reb en ki ji áyïëy. Ji møg-a nyi kääl en a nyan. E ba ji áyiel. A ji dïdï cyängtïn, a nud kì keng jwøk. E tyel ge päng-a tig. Tyel ge päng-a tig. Møg-a köög a kwøb tig-a, ken tyel ge päng-a tig. Man da yïëy kì tig men-a wøl kidi. Da yïëy kì tig mø yien tyel gen. Ge ca yïëy kinni tig men-a tar. A cigg-a twöj tyel gøn, e twöj tyel gø ka gyëdh. Men-a nyodhi kinni da keny ma yïëy da gyëdh me kär keny-a meg. Tig møgani ba kì tyel gø ba gyëdh kì yïëy. Ji møg-a nuti kì keng-a men-a du yïn anan. Møg-a yöö a bëën gen, ge kääl-a men ngø? Ge kääl-a kwøbbi kinni oyïdhe ki ji, ama kenyani da ji me yod kì yij gøn. Yag wøb. Walà ojur. Møg-a nuti kì keng anan. Yïn a yal ókwër me nuti kì keng. Ba dyër kinni yï rum ki ber nywöm mi gen. De bëën a bëën kì keng. A men-a kääl gen. Ge kääl-a kwøbbi nywöm. Ge kääl-a kwøbbi gwøg. Walà ge kääl-a jwøk. E ge ca wum ki yiel. Aleluya. A cegg-a. Cegg-a nya rääd. Ji møg-a nuti kì keng. Kì pwöny mi nuti wänyi Jwøk kenyani. Ba kinni dwaddi bëëd, e yïn a ókwër, yïn a cegg-a, yïn a shamasa, yï dwaddi bëëd e yï ngäny wøw. Kinni dhanhø men-a nuti kenyani ábï keng en. Ba Jwøk-a ci yï ki kääl. O keløg á yïn a kedh be dwayi, kì pwöny men-a pwönyi yïn, yï cigg-a ör a Jwøk. Yï óbëëd yï ngäny wøw kinni dhanhø menani, kipe wänhi kenyani, ya cigg-a ör a Jwøk, ya ör a Jwøk kun dïn. Ba jamm-a nywøl gwøg men-a gwøg yan. Kì kenyani, bene a yodi cyäng me gïr, video men nyi gwøg-a kenni, ya be nyi kööb kinni göggi share. Ya be nyi kööb kinni, yani, pyëwa be nyi yieg mal kinni göggi sharik, ör ngan meg. Ya be nyi kööb kinøw. Kipe kinni, gïj menani ca wïye Jwøk kinni, Jwøk en okööbø kì pyëwí. Kinni video menani, a óri men ngø? Møgani nyi gwøg ya kipe kinni, ya wïye Jwøk yöö, obëëd a en ogöög. Kipe kinni Jwøk en ngäny wøw, a men ngø? Ji møg-a nyi ód yan, ge ba ji me ngänyi yan kinni, ji møgani, ge kääl yuu a Jwøk, e da gïj me pwönyi ge Jwøk kì leba. Bene, a nyi óde gen, a nyi lunye ge ki ód, ji møg-a nyi lunye, a nyi ód yan, keløg ge nyi óra yi WhatsApp, walà ge nyi óra yi majmua, walà ge nyi óra kì Messenger. Yöö men-a nyi óra wur gen, ba yïëyø kì yäa kinni ji møgani, ge kääl bøl a Jwøk kipe kinni, da gïï piny me dwaddi köbbi ge Jwøk kì leba. Kì bang menani, nywäg men-a nyi mëggi a Jwøk, a nyi göggi, a nyi nywäge gen ki gen. O ya lunye a muuj ki yöö kinni, ngan-a wur a wädhi yï gøn, o en olunye, o Jwøk olunye kwøb kì pyëw gøn, kan wur menani gø óre men ngø? Bene nyi kööb, a ba cwöbbi a kööb kinni göggi gïj men ki share. Wø kwäjji Jwøk. Kucan, Jwøk yïëy yï di. De gïj men-a nun ngänyi yan kì weny, kinni Yëso kööb ya en okääl ji yi keng mi gøn. Wuö wïy wøn, ba dyër. Wø köbbø yïn kì kedhø ba yab dyëg møg-a läny. Dyëg møg-a läny ka ge yab wøn. Wuö wïy wøn. Wø kwäjjø kinni, wiy gwøg menani be mal kì bëëd mi wøn. Gwøg mi yab dyëg møg-a läny. Kipe kinni ge nu kway wø døøj, ge nu mïdhi wø døøj. Wuö wïy wøn. Kipe dyël ba cuggi läny keløg kwäyi, wang gø nene nene dyëg. Ji me gïr, wuö Jwøk, ge bï, e pa yïn a kääl ge keng. Ge kääl a jamm-a kääl gen, jamm-a kääl gen. O jammì møg-a keny-a yod ge gøn, møg jamm-a be gïn-a dwäyi gen keng, jammì ni yod gen, o ge døg. Kipe ben jamm-a dwäyi gen. O møg ge bï ge ca nëën, o ge døg ceth, ama gïn-a dwaddi ge nëën, a wumi nëën yï gen, o áthum. Møg ge bï ge ca rum kinni dwaddi gïn-a gögø, o gïn-a nu gwøg gen, nu gwøg yïn, o døg ama gïn-a nu gwøg yïn. Yï gwøg men-a gwøg wø bënn, kì käjj ni käjj a cwøl wø yïn. Wiy medh rø menani ónëën kì kömi gwøg menani, Jwøk wøn. Ya kwäjji kì ber cyäng menani, wur men-a nywag yïn dicyängtïn, wuö Jwøk, ki nyigi møgani, wuö, wiy wur menani, e gøn óyäb gen, yïn rädhi ror, Yëso Krïstø wë. Pwöj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a jwøng ying pari mal, ama wangi nene kömi piny, a yï dwaddi kinni, a men ngø, a pyëw yi ying tungi di yïn, o bang menani, nëngi ki teg me ka be gwøg gwøg mi. Wiy, yï óyoddi ji, kì yï ba Jwøk me kway dyëg møgí. Amen. Amen. Dø car, wø cungi kenyani.